السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ معزز سامعین و حضرات، بہٕ چھُس تُہُنٛد میزبان قادری آفتاب، تہٕ آز اوس قادری آفتاب ٹیٖمَس اونتی پورَس میٖٹِنٛگ۔ اَتھ سلسلس منٛز ٲس اَسہِ اسلامی بیٚنٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ تہِ میٖٹِنٛگ تھٲومٕژ۔ اَتھ سلسلس منٛز چھِ اَسہِ قادری ٹیٖمَس اَکھ مٮ۪مبر اَکھ، یِم بڈگامہِ چھِ روزان، ییٚمِس ناو چھُ مسرت قادری۔ أتھۍ سلسلس منٛز کرو أمِس سۭتۍ گفتگو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وَن سا گوٚبُر، آز کَتھ مُتعلِق ٲسوٕ تۄہہِ میٖٹِنٛگ ییٚتہِ؟ آز حظ ٲس اَسہِ یَتھ مُتعلِق میٖٹِنٛگ کہِ یُس زَن سون قادری آفتاب ٹیٖم چھُ، یَتھ منٛز زَن چھِ أسۍ زیادٕ تر، یُس أسۍ زیادٕ زور چھِ دِوان، سُہ چھِ أسۍ دِوان نعت کمپِٹِشن، تِلاوت آسہِ، قرات آسہِ، یا اَمہِ علاوٕ چھِ أسۍ نِکاح آسہِ، غسل آسہِ، وضوٗ آسہِ، طلاق آسہِ، اَتھ مُتعلِق تہِ چھِ أسۍ جانکٲری دِوان۔ یا اَمہِ علاوٕ یِمن تہِ آن لاین قرآن آسہِ پَرُن، یا اَمہِ علاوٕ مدنی قاعدہ، نورانی قاعدہ، یا کینٛہہ تہِ آسہِ پَرُن، تہٕ تَمہِ خٲطرٕ چھےٚ میڈمٕز ایویلیبٕل۔ یا کانٛہہ تہِ لڑکہٕ آسہِ، تِہنٛدِ خٲطرٕ تہِ چھِ اَسہِ ٹیٖچر ایویلیبٕل۔ اَمہِ علاوٕ چھُ کہِ یُس قادری آفتاب ٹیٖم چھُ، یَتھ گژھن سٲری سپورٹ کَرٕنۍ۔ اُمتِ مسلمہ چھُ حق بَنان کہِ یَتھ ٹیٖمَس سپورٹ کَرُن۔ چلو، ماشاء اللہ، جزاک اللہ۔ تہٕ ٲخرَتَس بیٛاکھ اَکھ سٹوٗڈنٛٹ چھِ اَسہِ، ییٚمِس ناو چھُ صالحہ بِلال، یِم ساوُتھ کشمیر پَرُس، اوترٕ تعلیم النساء کورسَس پوٗرٕ کشمیر سٹیٹ لیولہِ پٮ۪ٹھ فرسٹ ڈویژن أنۍ یِمو۔ تہٕ یِم جُڑے تَنہٕ پٮ۪ٹھ اَسہِ سۭتۍ، الحمدللہ۔ صالحہ بِلال چھُ أمِس ناو، تہٕ أسۍ چھِ أمِس گوٚبرَس وَنان کہِ کیٛاہ ٲس میٖٹِنٛگ، کَتھ بارَس منٛز ٲس میٖٹِنٛگ آز تۄہہِ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سر، أتھۍ بارس منٛز ٲس میٖٹِنٛگ۔ بہٕ چھَس ییٚمہِ قادری آفتاب ٹیٖم ہٕنٛز مٮ۪مبر اکھ۔ أسۍ چھِ یی یژھان وَنُن سارنٕے بَچَن، یَتھ سۭتۍ جُڑِو۔ ییٚتہِ چھِ میڈمہٕ تہِ، تِم چھِ آن لاین کلاسز تہِ دِوان، تِم چھِ ہر کانٛہہ تعلیٖم ہٮ۪کان اَسہِ دِتھ، مدنی قاعدٕ ہٮ۪کان پَرنٲیِتھ، قرآن شریٖف ہٮ۪کان پَرنٲیِتھ، تعلیٖم النساء کورس چھِ کرناوان۔ ہر کانٛہہ چیٖز چھُ اَسہِ نِش ایویلیبل، ٹیٖچر چھِ اَصٕل پٲٹھۍ اَسہِ پَرناوان۔ چلو، ماشاء اللہ، جزاک اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ تھٲیِن سلامت۔ تہٕ یِہوٚے میسیج روزِ اَسہِ قادری آفتاب ٹیٖم کہِ طرفہٕ کہِ یِم اَسہِ اسلٲمی بیٚنہِ، تہٕ اَسہِ چھِ اَتھ منٛز کورٮ۪ن ہِنٛدِ خٲطرٕ تہِ تعلیٖم، قرآن، آن لاین، نماز، روزٕ، زکوٰۃ، مسلہٕ مسٲیِل یِمَن ہِنٛز ضروٗرت چھِ۔ تہٕ أسۍ چھِ گُزٲرِش کران اُمتِ مسلمہَس کہِ یَتھ سۭتۍ جُڑِو۔ اور باقٕے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔